Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèní pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 40 ciq kèní 52 ciq vdùng taq kèní íe. Vsvng loksuk tiqmaqí kà yarì tá bǿà kvt, yapè nø jø̀ngjǿng ni kàshvtuqshú wepè ni íe wae. Dvgá maq nø yapè nø Kristu ni íe wae. Iwe tiqmaq nø kayv́ng Kristu nø Galile kèní bunglv́m mø̀í. Kristu nø Dawi ang dvgø̀ng dvyø̀ kèní bung lung nø Dawi v̄l yv̀ng we Betlehem rvwá kèní mv̀ng bung lunge wa nø shànshér kàru taq shø̀ nò we mø̀í ma wae. Wervt vsvng loksuk rì nø Yesu rvt tā mvdò vwárshìlv́m bung lúngì. Wekvt angmaq tiqmaq nø ang svng tvp mvyǿ we ínìgø tiq gǿ gø wur mvzúshì. Shaqré shaqtvngrì Yesu svng mvkv́m we. Cècèrì vtv́ng ráì kvt shvrúngshú vjìrì nvng Parisherìí kadø í rvt ang svng mètvpvpnøng ma wa rø tnòe. Cècèrèí vtá nò nø vsvng yapè shø̀n dø nø kagǿ gø mvshø̀n dvl a lòe. Parisherìí angmaq svng, namaq svng gø wepèí shèmvnv́m bǿshà ma, vgō zúmshúrì dvhø̀ taq mø̀í ni Parisherì taqkèní ang svng kagǿ kv́me lè, dvrá lung svng gø mvsháò we vsvng loksuk ya mvdò nø mvtánshaq íe wae. Angmaq mvdò taq vbá we vzv̀ng Yesu yv́ng svng di ráì pè Nikodemuí angmaq svng vsvng tiq gǿ svng nø angkà svng shini vzv̀ng màtáshaq angí waò lòng gø shini màshvgúnshaq nø kàrøtlv́m dvrá màvl we mø̀í ma a lòe. Angmaqí ang svng nà gøni Galile kèní èíe ma, Galile kèní nø kàshvtuqshú tiq pè gø mvbūng dvr we svng kàrurì taq ègù nò wekvt èshá lú ngòe a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngsvròng vtōshì leq lutnøng.